ܕܪܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، أكيد ܝܘܚ ܒܬ ܡܬܡܡܚ ܠܚܠܩܬܐ ܕܝܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ. أكيد ܐܝܬܠܢ ܐܪܚܐ ܕܝܢ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܣ ܕܣܘܝܥ̈ܐ ܕܩܕܝܫܘܬܐ ܕܦܦܐ ܘܟܠܝܬܐ ܕܝܗ ܫܠܡܝܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܩܐ ܟܠܗ ܬܒܝܠ. أكيد ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܕܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܥܡ ܐܪܚܢ ܡܝܩܪܐ، ܚܘܪ ܐܦܣܩܘܦܐ ܦܪܣ ܬܡܣ، ܟܗܢܐ ܕܡܪܥܝܬܐ ܕܡܪܝ ܒܗܢܡ ܘܣܗܪܐ. ܩܝܕܡܬܘܟ ܒܪܝܟܬܐ ܪܒܝ. ܝܐ ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܪܒܝ. ܫܠܡܐ ܠܟܠܘܟܘܢ، ܟܠ ܐܢܝ ܫܡܥ̈ܐ ܒܗܕܐ ܥܠܡܐ ܘܒܗܕܐ ܐܬܪܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܪܒܝ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܪܫܘܟܘܢ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ أكيد ܠܕܐܗܐ ܛܒܐ ܕܡܫܢܝܬܐ ܕܩܕܝܫܘܬܐ ܕܦܦܐ ܦܪܢܣܝܣ. أكيد ܐܚܢܝ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܥܝܚ ܝܕܥܚ ܡܢܘܟ ܪܒܝ، ܕܐܟܝ ܡܣܘܩܒܠ ܠܘܟܘܢ، ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܐܢܬ ܕܐܟܝ ܡܣܘܩܒܠ ܠܘܟ ܠܕܐܗܐ ܛܒܐ؟ حقيقة ܒحزن ܪܒܐ ܘܒألم كبيرة ܪܒܐ، خاصة ܒܝܘܡܐ ܕܩܝܡܬܐ ܒܪܝܟܬܐ ܡܘܣܬܠܡ ܠܢ ܐܝ ܚܒܪܐ. أكيد ܒܟܠ ألم، لأنه قامة من قامات الإنسانية ܘܪܫܐ ܕܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ، بأنه أكيد ܙܠܗ ܟܡܫܒܩ ܠܢ ܘܠܫܡܝܐ ܡܛܐ ܠܗ. ܐܝ ܚܒܪܐ أكيد محزن ܝܠܗ، ܡܩܕ ܟܠܗ ܗܢ، لأنه قامة من قامات الإنسانية ܟܡܚܣܪܐ ܠܗ ܡܘ ܒܣ ܥܕܬܐ، ولكن ܟܠܗ ܥܠܡܐ. ܐܢܐ ܕܝܢ ܗܘܐ ܬܡܠ ܒܥܡܘܕܐ ܘܠܐ ܡܛܠܐ ܠܝ ܚܒܪܐ بأنه ܦܦܐ ܡܝܬ ܠܗ، فأول ܡܢܕܝ ܕܥܒܕ ܠܢ ܗܘܠ ܠܢ نداء ܕشعب ܕܝܕܢ نواقيس ܕحزن، ܕܩܢ ܟܠܗ ܥܕܬܬ̈ܐ ܕܝܕܢ ܐܟܐ ܡܬܐ ܕܒܓܕܝܕܐ، ܘܒܟܠ ܐܬܪܐ ܘܟܠ ܥܕܬܐ أكيد علامة حزن وعلامة فراق ܝܠܗ ܘܐܗܝ مؤاساة ܝܠܗ. أكيد ܐܝ ܚܒܪܐ خاصة ܒܝܘܡܐ ܕܩܝܡܬܐ ܒܪܝܟܬܐ أكيد ܕܚܕܝ ܠܗ ܡܫܝܚܐ منتصر ܠܚܛܝܬܐ ܘܠܡܘܬܐ. ܗܕܟ ܦܦܐ ܒܥܐ ܠܗ ܕܐܡܪ ܒرسالة ܕܝܗ ܒܐܙܠܬܗ ܒܬܪ ألم بأنه ܐܝܬ ܩܝܡܬܐ ܚܕܬܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܣܒܪܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܢ. أكيد ܪܒܝ ܦܪܣ ܒܫܝܢܐ ܒܝܘܟ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܘܟܠܢ ܒܛܠܒܚ ܢܝܚܬܐ ܘܫܠܡܐ ܠܪܘܚܐ أكيد ܦܦܐ ܦܪܢܣܝܣ. ܒܘܩܪܢ ܝܠܗ ܒܬܪ ܡܐ ܕܚܙܐ ܠܢ ܦܪܣܬܐ ܝܢ ܓܠܚܬܐ ܕوصية ܕܝܗ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܝܢ ܒܪܓܫܐ ܝܘܚ ܟܡܐ ܗܘܐ ܒܪܢܫܐ ܡܟܝܟܐ ܝܢ متواضع، ܕܐܟܝ ܐܝܐ وصية ܡܨܚ ܟܠܢ ܝܠܦܚ ܡܢܗ ܐܝܟ ܥܡܐ ܡܫܝܚܝܐ ܘܡܬܚ ܠܗ ܚܕ ܢܝܫܢܩܐ ܝܢ ܚܕ ܢܝܫܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܒܘܬ تواضع. ܐܝ ܦܦܐ أكيد ܦܦܐ ܕفقراء ܝܠܗ، ܦܦܐ ܕܐܢܝ مساكين، ܐܢܝ مهمشين، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܘܥܠܡܐ ܒܟܠ ܥܠܡܐ، ܐܢܝ ܕܕܩ ܟܠܝܗܝ ܐܘܩܢ̈ܐ ܕحروب، لأنه ܠܐ ܢܫܚ بأنه ܐܝ ܦܦܐ ܐܗܘ أصل ܕܝܗ ܢܫܘܬܗ إيطاليا، وبعد الحرب العالمية الثانية، ܡܗܘܓܪܗ ܢܫܘܬܐ ܕܝܗ ܟܠܗ ܢܙܠ ܠܗ ܠأمريكا اللاتينية، وخاصة أرجنتين. ܦܡ ܐܗܘ ܙܥܘܪܐ ܕܚܕܝ ܗܘܐ ܒܒܗ ܘܝܡܗ ܕܩ ܠܗ ألم الهجرة، ܐܝ ܐܘܩܢܐ ܪܒܐ ܕܬܪܟ ܠܗ ܐܬܪܐ ܕܝܗ إيطاليا، ܘܡܒܬܪ حروب، ܘܡܒܬܪ أكيد مجاعات، ܘܡܒܬܪ ذل ومهانة السياسة، ܡܛܐ ܠܗ ܠأرجنتين ܕܚܝܐ ܗܘܐ ܚܝ̈ܐ ܚܕܬܐ، ولكن رغم ذلك ܠܐ ܝܗܘܐ ܚܠܬܗ ܐܗܘ ܙܥܘܪܐ ܒܝܒܝܫܬܐ ܡܕܝܗ ܗܘܐ، لأنه ܡܫܘܓܠ ܠܗ ܐܗܘ كعامل نظافة، وبعدين كحارس في ملهى، وبعدين ܫܩܠ ܠܗ تدرج ܕܝܕܗ ܒܝܠ ܠܕܝܪܐ، ܐܗܘ ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܢܐ ܒܪܗܒܢܐ اليسوعية. فمعناته ܐܝ ܦܦܐ ܕܝܠܗ ܕܩܐ ܟܠܗ ܐܘܩܢ̈ܐ، ܐܘܩܢ̈ܐ ܕܪܘܚܐ ܘܐܘܩܢ̈ܐ أيضا الجسد، ܐܘܩܢ̈ܐ ܕحروب ومذلات الحروب وهجرة، ܘܐܘܩܢ̈ܐ ܕأكيد السياسة وأنظمة سياسية والنظام الاقتصادي أيضا ܕܥܝܫ ܠܗ ܐܗܘ ܒܓܘܗ. ولكن نعمة ܕܒܒܐ ܘܐܠܗܐ ܕܝܗܘܐ دائما ܡܢܗ، بأنه ܟܠ ܡܐ ܕܟܐ ܡܕܥܩ ܠܗ ܒܚܝ̈ܗ ܘܥܠܡܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܠܗ رسالة ܕرجاء، ܐܝ رسالة ܕܪܚܡܘܬܐ، ܐܝ رسالة ܕܫܝܢܐ ܘܕܫܠܡܐ. ܐܝܒܢ ܕܐܡܪܚ ܟܠܢ بأنه ܐܝ ܦܦܐ، ܦܦܐ ܕفقراء ܝܠܗ، ܘܦܦܐ ܕܫܝܢܐ ܘܕܫܠܡܐ، ܘܦܦܐ ܕإنسانية. ܘܠܐ ܫܒܩ ܠܗ ܕܘܟܬܐ، لا من المرجعيات الدينية، لا بأزهر، ولا من نجف، ولا من الهندوس، ولا من بقية الطوائف والمكونات من يهود وإسلام وهلم جر، إلا ܠܥܒܕ ܠܗ حوار، وحوار بناء مبني على قيم إنسانية عظيمة جدا. ܘܚܙܐ ܠܢ ܐܚܢܝ ܒزيارة ܕܝܗ العراق، ܐܬܐ ܠܗ ܐܗܘ ܐܠܐ ܒܥܐ ܠܗ ܚܙܐ آلامات ܕܐܕܐ شعب، ܕܓܕܝ ܗܘܐ دائما بحصارات وحروب وقلاقل، ܘܐܬܐ ܠܗ ܒܩܠܗ على رغم عجز صحته ܐܗܘ، لأنه ܦܦܐ صحته ܠܐ ܝܠܗ ܐܘܩܐ، يعني، أكيد. ܐܬܐ ܠܗ ܙܝܪܐ بغداد وملتقي ܠܗ مسؤولين، ولمدة 3 أيام، فعلا 3 أيام مليئة بالنشاط. ܙܝܪܗ أيضا ܒܓܕܝܕܐ، ܩܪܩܘܫ ܘموصل، ܘܚܙܐ ܠܗ آثار الدمار في الموصل، ܘܠܐ ܟܐ ܢܫܚ لقاء ܕܝܗ ܘܩܘܕܫܐ ܕܝܗ في مطار، أيضا في stand أربيل. ܘرسالة ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܕܟܠܝܗܝ ܐܢܫ̈ܐ بأنه ܐܢܐ ܡܢܘܟ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ غريب ܥܠ ܐܕܐ ܥܠܡܐ. أكيد ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܢ رسالة رجاء، رسالة ܪܚܡܘܬܐ، بأنه ܪܚܡܘܬܐ ܐܗܝ ܟܐ ܒܢܝܐ، ܪܚܡܘܬܐ ܐܗܝ ܝܠܗ قوة، ܪܚܡܘܬܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܒܢ ܕܨܢܥܚ أيضا عجائب ܕܥܒܕ ܠܗ ܡܪܢ أكيد. فܐܝ رسالة ܐܗܝ ܝܠܗ حية بعد في نفوس ܟܠܗ بشرية، وخاصة ܐܚܢܝ عراقيين، ܘܠܐ ܟܐ ܢܫܚ ܙܝܪܬܗ ܠܐܘܪ، ܘرسالة ܕܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ في أور البابليين، ܘܠܐ ܢܫܚ بأنه رسالة ܡܚܘܢܘ̈ܬܢ ܡܫܠܡܢ̈ܐ، وخاصة زيارة ܕܝܗ للمرجعية الشيعية ولقاء ܕܝܗ ܡܢ إمام السيستاني، ܘܐܕܐ لقاء، لقاء عظيم بأنه ܡܕܟ جامع ܠܢ ܒܫ ܚܝܠܐ ܠܡܕܟ ܡفارق ܠܢ ܐܚܢܝ. فܐܕܐ ܦܦܐ ܦܐܫ ܐܗܘ ضمير حي في أكيد قلب كل إنسان يحب الله يحب الإنسان. ܘܐܝ رسالة، رسالة كبيرة، كبيرة ܪܒܬܐ ܝܠܗ ܐܚܢܝ ܚܕܐ ܠܢ ܐܓܘ ܕܚܛܚ خطى ܦܦܐ ܦܪܢܣܝܣ، خاصة منطقتنا ܘشرق ܕܝܕܢ لا زال ܐܗܘ ܝܠܗ ܟܐ ܡܥܢܐ ܡܢ حروب، ܡܢ قلاقل، ومن سياسات أيضا ملتوية، منحرفة، منعرجة، ومن نظم سياسية واقتصادية لا زالت أيضا مقيتة بكل ما للكلمة من معنى. ܟܐ ܡܪܓܚ أكيد ܒܐܕܝ ܩܝܡܬܐ ܒܪܝܟܬܐ ܡܢ ܦܦܐ ܦܪܢܣܝܣ، ܕܝܗܒܠ ܠܢ ܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܠܐܪܥܐ ܟܠܗ، ܘܕܥܝܫ ܟܠ ܐܢܫܐ بحرية ܘܒكرامة ܕܝܠܗ ܒܒܗ ܐܠܗܐ ܩܕܝܫܐ. ܘܗܘܐ ܐܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܚܕܐ ܠܢ، ܝܘܡܬ̈ܐ ܕܫܥܪܚ ܓܘܗ بأمان واطمئنان إن شاء الله. ܐܒܘܢܐ، أكيد ܐܘܢ ܩܕܝܫܘܬܐ ܕܦܦܐ ܦܪܢܣܝܣ ܝܠܗ ܒܒܐ ܕܟܠܗ ܦܩܝܪ̈ܐ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܘܟ، ܘܦܦܐ ܕܟܠܗ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܘܒܠܟܐ ܕܟܠܗ ܥܠܡܐ ܒܟܠܝܬܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܐܘܢ ܡܐܟ ܪܫܢܐ ܕܥܕܬܐ ܟܬܘܠܝܟܝܬܐ، ܡܘܕܝ ܒܪܝܘܟ ܡܘܕܝ ܒܬ ܗܘܝ ܣܘܝܦ̈ܐ ܐܘ تحديات ܕܐܗܐ ܥܕܬܐ، ܥܕܬܐ ܟܬܘܠܝܟܝܬܐ ܒܬܪ ܡܫܢܝܬܐ ܕܩܕܝܫܘܬܐ؟ التحديات ܐܢܫܐ ܡܛܘܠ ܐܝܬ ܚܝ، ܡܛܘܠ ܐܝܬ ܚܝ، ܐܝܬ تحدي، ܡܛܘܠ ܐܝܬ ܚܝ، ܐܝܬ ألم، ܡܛܘܠ ܐܝܬ ܚܝ، ܐܝܬ مع ܘܐܝܬ ضد، ܐܝܬ دائما ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܘܪܚܡܘܬܐ، ܘܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ مفتكري أيضا مصالح ܕܝܗܝ اقتصادية وسياسية وحروب وقلاقل. ولكن لازم ܕܝܕܥܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܠܫ ܒܘܫ، بأنه ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ، ܥܕܬܐ منظمة ܝܠܗ، ܐܝܬ قانون، ܐܝܬ سنن، ܐܝܬ شريعة، ܐܗܐ ܝܠܗ موضوعة، ܘܐܝܬܠܢ شريعة الإلهية، ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܗܘ ܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ لن تقوى عليها أبواب الجحيم أبدا. فܐܝܬ عقل راجح جدا، ܘܐܝܬ أكيد خير ܕܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، لأنه ܐܢܝ أشخاص ܕܓܕܝ ܝܢܐ مؤتمنين ܠܐܕܝ رسالة، ܐܢܝ ܝܢܐ أشخاص مكرسين. ܠܝܬ ܠܗ مصالح لا سياسية ولا اقتصادية لا مادية ولا عائلية ولا أبدا. ܐܢܝ أشخاص ܕܝܢܐ ܢܕܝܪܐ ܪܘܚܬܐ ܕܚܕܡܬ ܕܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ. قد يجوز ܬܐܬ نوع من أنواع التحزب أو الانتماء أو الأخذ بالوجوه أو كذا، ولكن ܐܢܐ ܒܫܪܒܐ ܡܢ ܐܝ ܡܚܟܝܬܐ، ܐܝ ܡܚܟܝܬܐ بشرية ܝܠܗ. قد يجوز ܐܢܫܐ ܗܡ ܕܚܝܪ ܒܪܘܚܗ، يعني. ولكن ܐܚܢܝ ܐܝܬܠܢ ملء الثقة بأن ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܐܗܘ ܝܠܗ ܩܐܕ ܐܝ سفينة، ܐܗܘ ܝܠܗ ܪܒܢܐ ܕܐܕܝ ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ. ܘܚܙܐ ܠܢ ܒܗܕܐ عصر ܬܠܝ ܠܢ ܦܦܘ̈ܬܐ عظماء جدا، ܡܢ يوحنا 23 إلى بولس السادس، إلى يوحنا بولس الثاني، إلى يوحنا يعني الأول وهلم جر، وبعدين أكيد بابا بنديكتوس وبابا أيضا فرانسيس. إذا ܟܐ ܚܙܚ كنظرة يعني عامة ܕܐܢܝ ܦܦܘ̈ܬܐ ܕܐܬܝ ܗܘܘ، بأنه ܟܠܝܗܝ ܐܬܝ ܗܘܘ ولادتهم بعد الحرب العالمية الأولى والثانية. معناتها ܐܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܐܝܬ ܚܡܝܪܐ بأنه ܥܝܫܐ حرب ܘܥܝܫܐ ذل ܘܥܝܫܐ نوع من المهانة بسبب الحروب، بسبب القصر، بسبب التهجير، بسبب التدمير. ܐܝܛܠܝܐ ܕܝܗܘܐ ܕܡܪܬܐ ܟܠܗ، ܐܠܡܢܝܐ ܕܝܗܘܐ ܕܡܪܬܐ ܟܠܗ، ܦܘܠܘܢܝܐ ܕܝܗܘܐ ܕܡܪܬܐ ܟܠܗ، ܐܘ ܐܝܛܠܝܐ نفس الحالة. ܦܐ ܐܢܝ ܦܦܘ̈ܬܐ ܕܐܬܝ ܗܘܘ ܠܐ ܐܬܝ ܗܘܘ ܡܓܘܕܐ. ܝܠܕ̈ܐ ܕܐܡܐ ܘܒܒܐ، ܒܒܝܗܝ ܘܝܡܝܗܝ، ܥܫܝܗܝ ܟܠܝܗܝ أكيد مهانات وإذلال بالكرامة نتيجة السياسة ونتيجة الحرب العالمية الأولى والثانية. ولكن ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܝ واثقين جدا ܐܝܬܠܢ أشخاص، قادة روحانيين يؤمنون بالله، يؤمنون بالإنسان، بأنه شريعة ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܩܕܝܫܐ، ܐܗܘ ܝܠܗ ܒܠܒܝܗܝ ܙܪܥܬܐ ܘخير ܕبشرية ܘخير ܕܥܕܬܐ، أكيد، لأنه ܐܚܢܝ ܠܐ ܟܐ ܥܝܫܚ ܕܛܠܢ ܕܪܘܚܢ، ولكن ܐܚܢܝ ܟܐ ܥܝܫܚ ܕܐܚܢܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܚܢܝ ܟܐ ܡܐܡܠܚ ܟܠܫ بأنه ܐܝܬܠܢ في مجمع الكرادلة أشخاص فعلا رائعين، خامات وقامات نتباهى بها، ܘܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ أكيد ܒܬ ܝܗܒܠ ܡܢ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܕܐܟܐ ܡܢܝܗܝ ܗܕܐ إلهام روحاني، بأنه ܬܘ ܐܗܘ ܪܒܢܐ ܕܐܝ ܥܕܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܪܒܝ ܦܪܣ، ܒܥܝܚ ܝܕܥܚ ܒܘܬ إجراءات، ܝܢ ܕܐܟܝ ܒܗܘܐ ܐܘܪܚܐ ܗܠ ܡܛܚ ܠانتخاب ܦܦܐ ܚܕܬܐ، ܡܘܕܝ إجراءات ܕܗܘܝ ܓܘ ܦܬܝܟܢ ܒܬܪ ܫܘܢܝܐ ܕܡܢܚܐ ܦܦܐ ܦܪܢܣܝܣ؟ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ، ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܝܠܗ ܥܕܬܐ دائمًا منظمة ܝܠܗ كلش. ܘܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܐܝܬ ܒܗ دستور، ܕܐܟܝ ܕܚܙܐ ܠܢ، ܚܘܪ، أول عملية بأنه بالشمع الأحمر أكيد أغلقت شقة أو مكان رئاسة البابا فرانسيس. ܐܝ ܚܕܐ. ܬܪܬܝ، بأنه جميع الكرادلة ܕܐܒܕܝܠܝ في رياضة روحية، ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ حتى ܐܠܗܐ ܕܪܐ ܒܠܒܝܗܝ كذا. والأشخاص ܕܐܟܝ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܝ موهبة ܕقيادة ܕܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، أكيد ܟܠ ܚܕ ܡܩܕܡ برنامج ܕܝܗ أبدًا. فإذا ܒܥܕܬܐ ܐܝܬ حوار، ܐܝܬ أخذ وعطاء، ܠܝܬ هيمنة سلطة على كذا ولا حزب ܕܐܟܝ ܕܐܝܬ ܒدول وبرلمانات العالمية. برلمان ܕܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܐܗܘ ܝܠܗ ܪܚܡܘܬܐ ܘܐܗܘ ܝܠܗ ܚܘܒܐ. برلمان ܕܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، هذا مجمع، هذا السينودس، ܕܟܐ ܡܚܠܚܢܝ برلمان، ܐܗܘ ܝܠܗ أكيد حتى رفع ܕشأن ܕܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ. تحديات موجودة ܝܢܐ، لا زالت مطول ܐܝܬ حروب، ܐܝܬ قلاقل، ܐܝܬ ܥܕܬܬ̈ܐ تنعم بالرفاه، ܘܐܝܬ ܥܕܬܬ̈ܐ لا زالت تحت الذل والمهانة نتيجة الحروب والأوضاع الاقتصادية وهلم جر. ولكن برنامج ܕܐܝ ܦܦܐ ܕܐܬܐ، ܐܗܘ ܝܠܗ برنامج روحاني كامل وإنساني كامل، لأنه ܥܕܬܐ ܐܝ ܝܠܗ ܡܐ ܝܠܗ، ܐܝ مجموعة من البشر ܝܠܗ. فܐܚܢܝ أكيد ܐܝ ܦܦܐ ܕܐܬܐ، ܬܘ بنظر ܕܝܗ ܩܡܝ، بأنه ܐܠܗܐ ܠܥܠ ܘܐܚܢܝ ܐܟܐ. ܐܚܢܝ ܒܬ ܥܝܫܚ ܕܒܒܘܗ ܐܠܗܐ ܘنعمة ܕܒܒܘܗ ܐܠܗܐ ܐܝ ܒܘܝܐ أكيد ܛܠܢ. فحوار ܬܘ قائم، ܬܘ مفتوح، بكامل حرية، بملء الذات، بملء التضحية أيضًا. ܘܐܠܗܐ ܒܬ ܝܗܒܠܢ أكيد ܡܢ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ شخص أكيد جبار عملاق، ܕܐܟܝ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ على مدى القرون دائمًا بابوات عمالقة، قامات وخامات أكيد أعطتنا الكثير الكثير. وإن شاء الله ܐܚܢܝ ܟܐ ܡܐܡܠܚ ܘܐܚܢܝ ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܡܬܡܠ ܘܐܕܝܘܡ ܘܗܠ ܝܘܡܐ ܕانتخاب ܒܕ ܝܠܚ ܒܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ، ܡܨܠܚ ܠܢܝܬܐ ܕܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، بأنه ܐܕܐ كرسي ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ، بأنه ܪܫܗ ܐܗܘ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ. وبعدين أكيد ܐܚܢܝ أعضاء ܕܐܝ ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܚܕ ܡܢܢ ܡܟܡܠ ܐܚܪܢܐ. ܕܐܟܝ ܕܟܐ ܐܡܪ مثل ܥܪܒܝܐ، إيد وحدة ما تصفق يعني. أكيد. أكيد ܪܒܝ، ܒܥܝܚ ܝܕܥܚ ܡܢܘܟ ܐܬܝ، ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܐܓܪ̈ܝܬܐ ܕܫܠܡܐ ܕܝ ܗܘܐ ܡܛܥܝܢ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕܝܫܘܬܗ، ܐܝܡܢ ܕܬܦܩ ܗܘܐ ܒمرجعيات دينية. ܐܚܢܝ ܟܠܢ ܝܕܥܚ ܗܘ ܟܐ ܩܪܝ ܗܘܐ ܠܫܠܡܐ ܒܝܢ ܟܠܗ ܬܘܕܝܬ̈ܐ، ܘܠܝܬ ܗܘܐ ܦܪܝܫܘܬܐ ܐܘ ܦܪܩܘܬܐ ܟܣܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܬܘܕܝܬܐ ܐܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܘ ܛܝܦܐ ܐܘ ܐܚܪܢܐ. ܦܒܥܝܚ ܝܕܥܚ ܡܢܘܟ ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܐܢܝ ܐܓܪ̈ܝܬܐ ܕܫܠܡܐ ܕܝ ܛܥܝܢ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܓܗ ܕܬܦܩ ܗܘܐ ܒܕܐܢܝ مرجعيات دينية. بابا فرانسيس شخصية وقامة فعلًا مرموقة جدًا. بابا فرانسيس ليس بابا الفخفخة والتباهي. بابا فرانسيس بابا الفقراء. من أول ما ܕܐܬܐ ܠܗ بابا فرانسيس، ܫܩܠ ܠܗ غرفة في فندق في سان مارتا، ܠܐ ܝܬܒ ܠܗ بالبلاص البابوي أبدًا. بابا فرانسيس ܠܐ ܝܬܒ ܠܗ بسيارات مرسيدس ܡܐܟ بقية البابوات كذا، ولكن في سيارة عادية جدًا. ܟܡ ܡܣܬܘܩܦ ܠܝ موقف، ܐܗܘ ܓܙܐܪ إحدى الرعايا بأنه ܐܫܬܪܝ ܡܢ سيارته ܘܚܙܐ ܠܗ بأنه شاب أكيد مقعد على الفراش، ܐܫܬܪܝ ܐܠܗ ܘܟܡ ܢܫܩ ܠܗ ܘܟܠ ܐܢܫ̈ܐ معجب ܒܓܒܗ، ܕܐܟܝ ܒܒܐ ܝܥܢܝ ܒعظمته ܟܐ ܫܬܐܪ ܡܐܟ ܐܝ ܐܢܫܐ، ܟܐ ܥܒܪ ܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ. من ناحية ܐܚܪܬܐ بأنه لقاءات البابا مع المرجعيات العالمية لقاء سلام، وهذا شيء يذكر له، زيارته لمصر ولقاء ܕܝܕܗ مع المرجعية في الأزهر. ܚܙܘ وثيقة السلام ܕܟܡ ܥܒܕ ܠܗ مع شيخ الأزهر، وثيقة رائعة، وثيقة عالمية، وثيقة أيضًا إنسانية، وثيقة بأنه نحن نعبد إله واحد لا شريك له، إله حب، إله سلام، إله طمأنينة، إله محب البشر. ولقاء بابا أيضًا في دبي مع المرجعيات الدينية، وكان شيخ الأزهر وبقية أيضًا في رسالة سلام، بأنه ما يجمعنا على الأرض أكيد لا يستطيع أحد أن يفرقنا، الدين لله والوطن للجميع. وبعدين هذا البابا ܐܬܐ ܠܗ ܥܒܕ ܠܗ تكريس للقيم، حقوق، واجبات البشرية. مار بولس ܟܐ ܐܡܪ: من يستطيع أن يفرقني عن الرب يسوع؟ خطر، ضيق، شدة، سيف، حاضر، مستقبل، عري، لا شيء يستطيع أن يفرقنا عن الرب يسوع. فإذا للإنسان المثقف العاقل ما في قوة وما في نظام ܐܝܒܗ ܐܗܘ ܕܡܦܪܩ ܠܢ عن ܪܚܡܘܬܐ ܕܚܕܕܐ، ܐܚܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܕܕܐ. رسالة بابا أيضًا فرانسيس بأنه زيارته لأوروبا، لدول الشرقية، لأفريقيا، لدول العربية، أكثر من ثلاث بلدان قام بالزيارة، وكذلك أيضًا لأمريكا اللاتينية وهلم جر، بأنه ما يجمعنا أكيد أكثر مما يفارقنا. فالإنسان العاقل علينا أيضًا أن يتجاوب مع نعمة الله. كلنا خليقته، كلنا صنعة يديه. خلص، الدين لازم يخلينا، ܫܒܩ ܠܢ ܐܚܢܝ نرتفع، نتسامى إلى فوق. الدين ما ممكن أن يفصل، الدين ما ممكن أن ينزلنا إلى مثوى الأموات أبدًا. ولأجل ذلك، هالأصوليات الدينية مهما كان نوعها، ܐܢܝ أصوليات تدل على عقليات خرفة لا تؤمن بالله، لأنه إلهنا إله حب، إله سلام. ونحن ܐܚܢܝ ܐܟܐ ܒܥܝܫܐ ܝܘܚ، دقايق ܒܥܝܫܐ، فلازم ܕܥܝܫܚ ܐܝ ܪܚܡܘܬܐ. ܓܕܝܢܢ بابا فرانسيس ܟܡ ܝܗܒܠ ܠܢ ܡܬܠܐ ܟܠܫ ܪܒܐ. ܗܕܐ ܡܬܠܐ بأنه ܙܘܒ حتى بعض أحيان ܟܦܠܛ ܗܘܐ ܒܠܝܠܐ ܡܢ ܦܠܨ ܕܝܕܗ البابوي، ܟܙܘܐ ܠܗ ܟܝܠ ܗܘܐ ܐܝܟܠܐ، ܟܥܒܕ ܗܘܐ لفات ܒܐܝܕܗ. أول بابا ܟܥܒܕ ܗܘܐ لفات ܕحرس ܕܝܕܗ ܕܟܝ ܗܘܐ ܟܚܪܣܝ ܠܗ ܠܒܪܝܐ. أول بابا ܟܦܠܛ خارج الدبلوماسية وكذلك ܟܝܬܒ في مأوى العجزة، في مأوى الفقراء. أول بابا ܡܘܣܚܠܝ ܫܒܩ ܠܗ ܣܟܢܝ ܦܠܨ ܕܝܕܗ لاجئين سوريين وناس تحت الحروب من أوكرانيين وهلم جر. ܐܝܠܗ صورة حقيقية، صورة ܕܒܪܢܫܐ ܕܓܕܝ ܠܗ فعلًا مؤمن بالله. بأنه ܐܢܫܐ ܟܓܡܥ، ܐܢܫܐ ܟܒܢܐ قيم، ܐܢܫܐ ܟܫܒܩ ܠܝ ܐܢܐ ܕܐܣܩܢ ܠܫܡܗ، ܕܐܟܝ ܟܐܡܪܚ ܐܚܢܝ ܒܚܘܓܬܐ. ܓܕܝܢܢ ܐܝ رسالة، رسالة واضحة على القاصي وعلى الداني، ܘܟܠܗ دول، رؤساء دول العالم أكيد ܐܢܐ مبهوثين ܒܐܝ شخصية فريدة جدًا. على الرغم بأنه ܐܝܒܢ ܕܐܡܪܚ أقوى وأغنى شخصية عالمية، هو هذا البابا الذي يمثل قائد روحي للإنسانية قاطبة، ليس فقط للكنيسة الكاثوليكية فقط. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܬ ܪܒܝ. ܒܘܩܪܢ ܐܚܪܝܐ ܒܟܪܝܘܬܐ، ܐܢ ܡܨܬ ܐܡܪܬ ܠܢ ܒܘܬ ܛܠܒܝܬܘܟܘܢ ܝܢ أمنيات ܕܝܘܟܘܢ ܒܐܘܐ ܡܫܩܠܐ ܐܬܝܢܐ ܝܢ ܐܝܐ مرحلة صعبة ܐܬܝܢܬܐ، ܘܕܝܠܢܐܝܬ ܒمرحلة ܕانتخاب ܒܬ ܗܘܝܐ. إيه، مرحلة ܠܐ ܝܠܗ صعبة، ولكن فراغ، ولكن فراغ لقيادة روحية. إيه، أكيد هالفراغ أكيد في مقابله رجال عظماء جدًا. الله بروح القدس أكيد راح يعطينا مثل ما أعطانا، أبدًا ما تركنا. ܐܘ ܐܡܝܪܗ: لن أترككم يتامى أبدًا، سوف أرسل لكم الباراقليط، الروح المعزي، المقوي، المدافع، المحامي. نحن، ܐܚܢܝ ܟܡܗܝܡܢܚ مجمع الكرادلة، بأنه بأقرب وقت ممكن، بجلسات قليلة، أكيد ܦܠܛ ܠܢ ܦܦܐ ܚܕܬܐ. التحديات تخلق الرجال، التحديات تصنع أصحاب القرار، التحديات تعطينا أيضًا القوة والصيرورة والديمومة حتى ܐܚܢܝ ܡܓܒܗܚ ܟܠܗ صعاب الحياة. أبدًا. ܐܚܢܝ ܠܐ ܝܘܚ فئة سياسية، نحن أكيد ܐܚܢܝ ܐܢܫ̈ܐ قادة روحانيين ܝܘܚ. ܒܨܠܘܬܢ ܘܒܨܘܡܢ أكيد نقهر قوى الظلام. ܒܨܠܘܬܢ أكيد ܘܨܘܡܢ أكيد ܒܬ ܝܗܒܚ رجاء ܕܟܠܗ ܥܠܡܐ. ܒܨܘܡܢ ܘܒܨܠܘܬܢ ܒܝܗܒܚ ديمومة وصيرورة ܘܦܝܫܚ أكثر متحدين، ܘܡܠܝܢܐ ܝܘܚ ܒܡܠܝܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ. أكيد ܡܪܢ دائمًا ܡܢܢ ܝܠܗ ܒجهد ܐܕܝ ܩܝܡܬܐ ܒܪܝܟܬܐ، ܓܕܝܢܢ ܐܕܐ اختيار إلهي ܝܠܗ، بأنه ܡܘܬܐ ܕܦܦܐ ܦܪܢܣܝܣ، بأنه ܒܬ ܩܝܡܐ ܥܕܬܐ ܘܒܬ ܚܝܐ ܚܝ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ. أكيد ܒܘܣܛܐ ܕܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܩܐܕ ܠܗ. تعازي ܕܝܕܢ أكيد ܕܟܠܗ ܥܠܡܐ. تعازي ܕܝܕܢ ܕܪܘܣܐ ܕܝܕܢ ܥܕܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ ܘܥܕܬܐ ܓܡܥܬܐ ܒܟܠܗ ܥܠܡܐ. تعازي ܕܝܕܢ أكيد بأنه ܐܕܐ ܝܠܗ، بأنه الفراق ܐܗܘ صعب ܝܠܗ. ولكن ܐܚܢܝ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܕܐ ܡܘܬܐ ܐܗܘ ܝܠܗ ܛܒܥܬܐ ܟܡܐ ܟܟܬܒܚ ܠܦܪܫܐ ܕܡܝܬܢ̈ܐ، رقد على رجاء القيامة، أي نام. فإذا ܐܕܐ نوم ܐܗܘ ܝܠܗ جسدي لفترة معينة، ولكن ܐܗܘ ܝܠܗ انتقال روحي إلى أعلى السماء. أكيد، ܝܥܢܝ ܐܒܘܢܐ ܐܚܢܝ ܗܕܝܐ ܝܘܚ ܒܚܙܝܐ ܨܘܪ̈ܝܬܐ ܚܝ̈ܐ ܐܘ مباشر ܝܠܗ ܦܠܝܛܐ ܚܘܪܩܢܐ ܕتشييع ܕܩܕܝܫܘܬܐ ܕܦܦܐ ܗܕܝܐ ܒܗܘ ܥܕܢܐ. أكيد ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܫܟܪܚ ܠܘܟ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܡܢܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܘܩܡ ܝܗܒܬ ܠܢ ܐܢܝ ܡܝܕܥܝܬ̈ܐ ܛܝܡܢ̈ܐ أكيد ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܩܕܝܫܘܬܐ ܕܦܦܐ. ܫܟܪܚ ܠܘܟ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܪܒܝ ܦܪܣ ܬܡܣ، ܗܘܐ ܠܘܟ ܡܢܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ.